Hello, hnoi daaih taux loz biauv daaih loz yie mbuo bun zeiv aqv. Ninh mbuo nyanc ndorn yaac maaih, nyanc ndorn yaac maaih aqv, zeiv maaz yaac maaih, jiem zeiv, jiem zeiv oc. Naaiv. Wuov. Haaix zeiz m'gongv nzuonx daaih, haaix zeiz m'gongv naaiv, haaix zeiz baeqc zeiv nyanc zinh, haaix zeiz m'gongv hlo nyei ziangh hoc se naaiv, haaix zeiz m'gongv yietc cin deix baeqv gorngv baeqc zeiv. Haaix zeiz m'gongv Naaiv nyungc nor maiv nyaanh aqv. Maiv nyaanh aqv. Laengz zingh, laengz zingh, ih hnoi aengx taux auv-loz mbuo nyei biauv daaih, ninh mbuo zipv baac mienv liuz, yie mbuo hngaqv orv hngaqv lai lo, yie mbuo mangc gaax. Hngaqv orv hngaqv lai. Mingh order daaih, yaauc jiex. Naaiv yie mbuo dungz ngongh nor zeiv, ba'hlo nyei. Dungz ngongh aqv. Dungz ngongh mbuo, gengh hlo oc. Loz maiv naaic jienv ninh phone number aqv. Da'auv aqv. Naaic jienv phone number daaih mbuo contact daaih ninh daaih, ninh gorngv maaih ninh mingh lorz lorqc. Ov, mbuo muoz-doic aac, buatc liuz daaih, ov, da'seix mbuo nziaauc nyanc, nyanc orv, nyanc orv, mangc gaax, se ngongh orv naaiv, deix naaiv nor se ຂອງດີໆເດີ້ນີ້, ຂອງສົດໆ. ເດີ້ ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ, ພີ່ນ້ອງເດີ້, ມາເດີ້. Tengx wuov yietc diex mangc deix oc. Zungv duqv mbuoqc nyei bun yie liuz, ih hnoi yie maaiz duqv ngongh orv mbuo zingh nyanc aqv. Zuqc meih ndeic orv mbuo korc yie daaih yie mbuo zingh nyanc. Ih zanc yie maaiz duqv. Wuov baengh ndiev diuv aqv. Liuz yaac oc. Liuz duqv. Meih mingh maaiz deix ding nyei nyungc. Maaiz deix nyungc, zorpc jienv. Zorpc jienv deix nor. Mv Ziux mv zorqv dinh hnoi ngorc orv daaih maiv nyaanh maaiz. Ziux zorqv dinh hnoi maiv nyaanh maaiz ngorc orv nyaanh. Maaiz mv duqv yietc dauh lorqc, maaiz duqv norm zuiz mbuo. Mbuo muoz-doic, muoz-doic, muoz-doic. Mv zoux gong, maiv zoux gong. Ga'orv mienh, ga'orv mienh. Wuov naaic loz fungc haiz hnangv nor aac. Ninh pan wuov. Ngamv. Zien maiv oix naaic nyanc ninh gengh oix yaac oix. Mbuo mienh waac heuc nyei maiv oix naaic. Maiv oix janx waac, oix naaic mienh waac. Aeqv, mienh oix nor se aeqv, mienh oix. Gengh mienh oix zeiz aqv, mienh oix. Mienh oix. Janx-Lauv janx waac heuc Mazda naaic. Janx-Lauv fai janx waac, Janx-Lauv fai Janx-Taiv? Yie mbuo lamh ziangx yie mbuo nyei, ndau deix zoux zong mienh haih dingc aqv. Zoux zong mienh haih dingc. Ga'naaiv deix hoqc daav dunh nziaamv, za'gengh hoqc ninh gengh. Nor, jitv dangh jitv. Yie mv Horpc daav ninh jitv nyei. Nzauh nzaaih hnangv nor. Kuv, naaic mbuo hnangv zoux nyungc. Zoux, zoux. Maiv oix Mazda. Ninh jangx gorngv Mazda naaiv baac oix, oix, oix. Naaiv Jiu-Hungh, mbuo hiuv Jiu-Hungh zoux hiuv, mbuo naaiv ninh. Ih hnoi taux nor, loz-biauv heuc Jiem Sinx nor, baac yie naaiv haih heuc gux lorqc, daaih yie mbuo haih loz hnangv naaiv. Yie mbuo sipv baac mienh, yie mbuo zoux ziangx lai, zoux ziangx hnaangx nzengc loh, hiuv ninh mbuo dorh daaih mbenc ziangx, ninh nyei die heuc jienv mienv aqv, heuc jienv mienv loh. Mbuo mangc gaax ninh mbuo zinh hnyangx jauv-siqv naaic, zinh norm, duqv zinh hnyangx jauv-siqv jiex daaih naaic, ndui ndui haav naaic. Yietc hnyangx yietc norm, yietc hnyangx yietc norm. Haaix dauh buatc liuz haiz daaih yiem fatv daaih caux yie mbuo nyanc hnaangx loh, caux Jiem Sinx nyanc hnaangx oc. Jiem Sinx nyei biauv caux yie mbuo nyanc hnaangx. Yie mbuo naaiv deix daaih, yie mv maaih muoz-doic, mv maaih gorx-youz, daaih dorh naaiv deix zoux nyei muoz-doic, zoux sien zoux seqv, zoux nyei die nyei maa lorqc. Yie daaih hnangv nor hnangv mbuo muoz-doic aac, yie daaih maiv haaix dauh aqv. Daaih dorh naaiv deix gorx-youz muoz-doic zoux nyei domh mienh, die maa muoz-doic, longc zinh nzunc hmuangx yie mbuo daaih, daaih duqv yie mbuo naaiv deix hnangv. Maaih hnyouv ninh mbuo oix zuqc tengx ziux goux liuc leiz yie mbuo. Jiem Sinx aqv, dongh mv dauh naqv, bieqc ziouv, bieqc ziouv. Wuov naaic, buatc nyei, mangc gaax daaih naaic bieqc ziouv. Mbuo muoz-doic buatc ninh se mbuo daaih hopv diuv oc. Naaiv Jiu-Hungh diuv niaa, naaiv Jiu-Hungh dongh naaic loh. Jiu-Hungh diuv. Ih hnyangx naang aqv baac benx Jiu-Hungh nzueic sutv aqv. Mbuo muoz-doic, mbuo mangc gaax. Daaih se yie mbuo hopv naang yaac maaih naang caux Jiu-Hungh. Ba'hnyangx, ba'hnyangx ndapv-maauh, buo hnyangx naang, buo hnyangx Jiu-Hungh, ih hnyangx naang. Mienh muoz, daaih sai mbuo hopv deix Jiu-Hungh oc, ih hnyangx aqv. Longc duqv yietc doix Jiu-Hungh naaiv, gorngv yietc doix Jiu-Hungh naaiv. Jiu-Hungh wuonx wuom. Oix yie, oix yie, gengh nzeix cuotv naaiv norm, o, naaiv Costco, yie haiz daaih. Meih maaih daaih lauh zeiz, ih zanc mv maaih. O, maaih nyei. Nor ih hnyangx aqv. Spread out a little bit. O, ok lorqc. Ok lorqc, ok lorqc. Wuov mv zuqc suiv lorqc. Ok lorqc. Ok nyei. Dangh mbuo ganh longc mbuo ganh maanc suiv. Ninh daaih maaih yietc group, benx yietc group nyei. Mbuo mienh naaiv, yie haiz maaih haaix nyei, oix zuqc maaih muoz-doic, maaih gorx maaih youz tengx jienv. Yietc norm gaengh hnangv, ziex nyungc zoux mv cuotv, nzauh haiz gorngv nyei. Daughters. And I was like, I don't want to take my kids, and I don't want to be in summertime where I can't wear it anymore. So I end up, I was like, no, just stick with the five. They have a lot of nice necklaces. The one that's right off, is it School Street? Right next to the Lodi Post Office. I looked at, I saw their jewelry and their earrings and everything. It's so pretty. I was like, Hello, zanc taux ndau, Yauc Fouv nyei biauv daaih. Ninh nyei die heuc Wuonh Zoih, yie heuc Wuonh Seng. Yie mbuo muoz-doic, fungx youv doic, muoz-doic oc. Baanh buic yaac mv pioux yietc deix. Doix nzengc yaac longx hnyouv haic aqv. Yaac, ih hnoi daaih taux buangh mbuo muoz-doic. Yie naaiv mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax deix dorngx biauv kuh yiem gau. Yie mbuo haih lorz mv duqv biauv dorngx yiem deix wuov nduqc sanh biauv hnangv. Nduqc maaih i sanh biauv kuh yiem dingc aqv. Daaih dungx norm aqv, mangc jienv haiz ndaang-ndaang nor. Haiz ndaang-ndaang nor, daaih zeiz aqv, duqv dungx nor yaac mv bei. Nyaanh bung fai mv bung yaac mv bei oc. Mangc gaax, 29, 2974, 2947. Dungx norm aqv, jangx haiz orv ndaang nyei. Dorh mangc se haiz, 2947, qaqv mingh mangc diqc hinh dorngx. Yie mbuo maaih zanc kuon la'biev, maaih wuov biauv daaih, yie mbuo jiex hnyangx. Mbuo maaih biei weic deix nernh mienh dorh mbuo, deix mienh naaiv, yie dingh njiec yie naaic wuov deix biaux cuotv samv muoz, biaux njiec ndau, mv dauh nyei muoz-doic gorx, Wuonh Siouc nor, muoz-doic gorx yie Wuonh Seng. Yie mbuo naaiv baanh buic yaac doix nzengc oc. Gengh yie mbuo naaiv nor, ndouv lorz duqv, gengh horpc nzengc aqv, baanh buic aqv. Gengh doix nzengc. Longx hnyouv haic aqv. Tin jauv mienh naaic maaih gueix, maaih zanx, maaih diuh nyungc, mbuo mv maaih, mbuo naaiv gengh biei buic gengh horpc nzengc. Njang njang wuonh buic nongv nongc naaiv maaih jiem. Tiuv diuh nyungc aqv. Mbuo naaiv mbuo mv haih tiuv. Yie longx hnyouv diex. Oc, maaih biaa buic nor maah, biaa fai juqv buic maaih nyei, maaih jiem, maaih gueix, maaih zanx naaiv, bienx mienh mbuo naaiv mbuo mv maaih nyei. Sieqv dorn, sieqv dorn dieh gauh samv jangc dorn zorc nzoih, sieqv dorn zorc nzoih nzengc. Baengh orn nyei, njien-youh nyei. Baengh orn njien-youh nyei.